Syalom. Salama' melambi' lako kita sola nasang. Sitamu sule lan pa'nannungan Toraya. Allo Senen tanggala' 31, bulan 10, taun 2022. La dibasa tu kadanNa Puang, tapalaku pa'tunduan, tama'sambayang. Ambe'ki dao suruga, kipudi sia kipakala'bi' tu sangamMi. Untanda bilangngi tu mintu' pa'kaboro'Mi sia pa'tunduamMi, tu tontong bang mempayan lan allo katuoanki. La kibasa sia nannungi tu kadamMi, o Puang. Tunduikan sia passakkekan, o Puang. Pagarri' tu kasalangki, ma'kada-kadamoKomi, belanna sadiamokanni tu taumMi, la ma'perangi lan Puang Yesu kima'sambayang. Amin. KadanNa Puang diala lan mai Pa'pudian 50 aya' 1 sae lako 23. KadanNa Puang nakua, kapengkaolan tongan. Pa'pudianna Asaf. Puang Matua undaoanni mintu' deata. Iamo Puang ma'kada sia untambai mintu' banne lino, randuk lan mai mata allo landa' rokko kalambunan. Iatu Puang Matua pangkillang dio Sion, sundun maballoanna. Iatu Kamenombanta la sae, tae' Nala ma'pakappa. Dio oloNa den api la ma'pamampu', sia naguririkki angin bara'. Metambami langngan langi' daona lu, sia tama lino, kumua la Napaolai salunna tu taunNa. Rampunanna' taungKu tu mengkaaluk, tu mangka Kusibassean dipadandanni pemala'. Langi' umpasomboi tu kamaloloanNa, belanna Puang Matua tu to ma'paolai salu. Perangii, e taungKu, angKu ma'kada, e Israel, la Kupakanassangko, kumua Akumo Kapenomban tu Kapenombammu. Tang bannang diora pemala'mu Kunii untarru'iko, belanna iatu pemala' ditunu pu'pu'mu tontong bang dio oloKu. Tang undaka'ra' sapi laki kandean datu dio mai banuammu, ba'tu iatu mai bembe' laki lan mai balamu. Belanna poissangKu tu mintu' olo'-olo' lan pangala', sia iatu katuoan ma'sa'bu ussamboi tanete. Kutandai nasang tu manuk-manuk dao lu tanete, sia mintu'na angge menono' dio lu kapadanganna lan nasang poissangKu. Iake moranganna' tang dia'na', tae'ra angKu la umpokadai mati', belanna Aku Puangna te lino sola mintu' issinna. Ma'pai angKu la ungkande duku' sapi laki, ba'tu unniru' rara bembe' laki? Pennoloanni lako Puang Matua tu pa'kurre sumanga'an, sia palessoi tu mintu' pangallonammu lako Puang Patodoranna, sia meongli'ko lako Kaleku lan kapussakan. Aku la ungkarimmanniko, ammu pakala'bi'Na'. Apa iatu to tang mengka'aluk nakua tu kadangku. Apa iatu to tang mengka'aluk nakua tu kadanNa Puang Matua lako: Apara battuanammu unnosso' mintu' aluk Kupondok sia umpopa'ripuduk basseKu? Na mukabiri' tu peada', sia mutibe lako boko'mu tu mintu' kadangKu. Ammu tiro misa' to boko, ma'papada landomoko sola, sia iatu to pasandak salu lako rampanan kapa' mutamai. Mupopaelo'na tu randan pudukmu ussa'bu' sanda kadakena, sia iatu tongka' lilamu untannun sanda pakena. Unno'ko'ko ungkada-kadai le'to barra'mu, sia ullangdo to nadadian indo'mu. Susimoto tu penggauranmu, apa ma'loko-lokoNa'. Musanga kumua iatu Aku te susiNa' iko. Apa la Kuada'ko, sia la Kupatama tangnga'mu tu mintu'nato. Parinai tu iannate, e kamu to tang ungkilalai Puang Matua, da angKu se'bu'-se'bu'komi, sia tae' misa' tau umbelai untindokkomi. Minda-minda tu umpopennoloan pa'kurre sumanga', iamo umpakala'bi'Na', sia iatu to malolo lalanna, la Kupakitan kasalamaran lu dio mai Puang Matua. Amin. Kadanna Puang. Pa'nannungta allo iate nakua, "Apara gai'na tu kamenombanmu? Apalah arti ibadahmu?" Siulu' tu dipakaboro' lan Puang Yesu. Den penanian lan PKJ 264, Apalah arti ibadahmu? Ke dilesangi lan basa Toraya kumua, apara gai'na tu kapenomban lako Puang, ke tae'i anna turu'i penaa lantuk sia kamengkaolan? Apara gai'na tu kamenomban ke tae'i anna siolanan kamengkaolan sia kurrean sumanga'? Belanna iapi nadisanga kamenomban tongan, ke dipasituangpi pa'kurre sumanga' sia kamengkaolan, anna dipamanassa lan pa'kaboro' lako padanta rupa tau. Iatu napogau'na to Israel, susi napokada to ma'pudi. Manassa inang ma'karitutumo menomba sia nadaka' tongan tu apa mandu melo napemalaran. Apa nasanga kumua iatu pemala' nasorongan, iamo la umpatilao penaanna Puang, anna tontong umpassakkei Puang. Sia den duka tu memala' nanairi undaka' sanga sia panganggaran dio mai torro tolino. Iatu naangga' Puang Matua dio mai kita, iamotu kamenomban siolanan kamengkaolan sia pa'kurre sumanga'. Tangia la dipake ullono' Puang Matua. Nenne' disangamo ganna' sia sundun ke matuttu'ki' menomba, sia disangamo tilendok passananta, ke dipogau'mi tu kamenomban anna disorong tu pemala'. Iake ditiroi tu to sarani, la iate mai kapealukan senga', nenne' si'pi' tongan diolu to' inan kamenomban male menomba sia ma'sambayang. Apa iake ditiroi tu a'gan dadi, takua ia sabuda-budanna tu penggauran kadake napogau' tau. Namindara tu ma'penggauran, tantu to mekaaluk nasang. Iamo disanga to buda to mengkaaluk apa buda duka ma'pangalukan, belanna dialukki bangmira te mai kapenomban dipogau'. Buda tau matuttu menomba, apa tang siolanan penggauranna. Iatu naangga' Puang Matua, iamotu kamenomban dipasiolanan kamengkaolan, anna dipasituang kurean sumanga', tu dipopempayan lan katuoanta keallo-keallo. Amin. Ta ma'sambayang. Ambe'ki dao suruga, kitole ma'kurre sumanga' mati olo mala'bi'mi, tu attu mibengkan umbasai sia nannungi te kadammi. Kapenomban tu miangga', iamotu kamenomban dipasiolanan kamengkaolan, anna dipasituang kurre sumanga', tu dipopempayan lako padangki rupa tau. Iamoto kamenomban tongan. Passakkekan, o Puang, miada'ikan umpogau'i lan allo katuoangki. O Puangki dao suruga, ma'sambayangkan unsorong katuoangki allo iate. Passakkekan sia tunduikan, o Puang, unangkaranni tu mintu' pengkarangan sia a'gan katuoangki, tu mangkamo mipa'kamaseangkan lako kale simisa'-misa'ki, la kami torroan ambe', indo', anak, ampo, kiangkaranni situru' pa'poraiammi. Pira-pira tu taummi lan kamalamman batang kale, kamasei, o Puang, mipamalekei. Iato lan kamasussan pakatanai, o Puang. Lan kapu'duran pamatotoi, o Puang. Passakkei tu to ma'parentaki, naparentakan situru' pa'poraiammi. Pagari' tu kasalangki, o Puang, mipasundunni te pa'sambayangki, lan Puang Yesu kima'sambayang. Amin. Padamo to pa'nannungta allo iate, Puang tontong unrondongki' sola nasang. Salama' kaboro'.